Gel miletê Zazo, gel wayo, gel birayo. Ma hêna omê dewê xwu, Hîgay Mezêl, mezray Lay Civîl, û ez qayîl bîya ena warkenê xwu bid şima şinasnayîş. Ma vîn ena kêna rinda delala şîrin kom a. Nomey yay Cennet a û ez qayîl bîya bid şima şinasnayîş. Înşallah şima pê kêfweş îb. Kanalê ma guştarî bikî. Ma taqîb bikî û destek xwi ma ra kêm mekî. Gel wayûn mi. Gel wayûn mi. Gel birayûn mi. Gel birayûn mi. Ma taqîb bikî. Ma taqîb bikî. Kanalê ma her daîm destek bidî ci. Kanalê ma her daîm destek bibî. Ma şima ra enay wazên. Ma şima ra enay wazên. Şima yardim bid ma. Şima yardim bid ma. Ma pê zaf kêfweş bên. Ma binê zaf kêfweş bên. Weş bên. Înşallah şima en vîdeoyê ma begem bikî. Înşallah şima enê vîdeoyê ma beğenmiş bikî. O şima vaj en çi mehel? Şima vaj en çi mehel? Wext vaşturê xelon. Wext vaşturê xelon. Ma omê xele çînên. Ma omê xele çînên. Taştere bîyo germ. Taştere bîyo germ. Ma batlê. Ma batlê. Ma omê verî la. Ma omê verî la. Ma binê awk we. Ma binê awk we. Ma xur çay we. Ma xur çay we. O ma bî rehet. Ma bî rehet. Ma va ma in vîdeo bid şima guştarî. Ma va ena vîdeo ma bid şima guştarî. Şima guştarî bikî pê kêfweş bî. Şima guştarî bikî kêfweş bibî. Înşallah şima begem bikî o weş û war bî. O xatir şima o ma rehetê bido. Yewna vîdeo ma înşallah hêna yemno vîni. O şima înşallah en vîdeo ma begem bikî. Hadî weş war bî, ma şima ra hes kên. Şima zi tabî ma ra hes bikî. Ma taqîb bikî, destek bidî ma. Zazakî weş a. Zazakî weş a. Zon dadê ma wo. Zon dadê ma wo. Zon babî ma wo. Zon babî ma wo. Zon bokal ma wo. Zon bokal ma wo. Bîrîn. Bîrîn. Ma Zazakî vaj. Bîrîn ma Zazakî vaj. Ne Tirkî. Ne Tirkî. Ne Kurmancî. Ne Kurmancî. Vajî Zazakî. Vajî Zazakî. Xatir şima. Hadi xatir şima.